Ladau kang zang kaumei tuang lam, lam khou the asing khou. Zang khou pang o ra kaimei kabang u da ra kaina. Lui phay dang the mei gang the. Lam tu da yang Baptist Church mei kazin na ta kha. Kazin na na bam bam the. Tuang pang hei. Lui na thay lau kha. Zai mei Church. Kai Noney District, Tamenglong District khou nai bammei Christian mei tuang mansei guay. Zialouna, lam tu da yang building Church, khang na sian dai ga mei ziang khou na. Tela na sini, tu tuang pang hei. Duan ga na, tina sini tu khang na bam tuang e. Hei tuang video hei, hei rau mei guay rui na, zialouna. Kaman tu zai na sw the, thoumei khin nai. Hei the ma, i si khat bu. Khin nai bu. Hei nai the, hei kuang the. Kuang ta le tau nai mi hei. Mi kuang hei. Zialouna. Christian mei nunc guay. Latong concert ki nunc guay. Laalou o, twmei hei, thai lam tuang the. Lam tu dai, khapum dana kau mi tuang. Ting, ta na hap ta, ta na na, hei, mei tuang video clip hei, zialouna. Mei guay na. Zialouna. Ting nung, ting nung, mei khou tei ting sui tilau. Ting tam lu, ting khou, ting nung, mei khou tei ting tai tilau. Sa su kha lau, ting na. Zialou o, twmei hei, tuang video khou na. Hei tuang clip hei, kha lau tuang the. Mei guay na na, mei tuang bam mei khou, mei khou, tu na. Hei na, mei tei khapum tu dai yang the. Laalou ni mei guay tei. Hei tuang video khou, khou hang o, twmei sa lau tuang the. Hei ta zip mei tuang kai the. Hei Ladau pan, na kau mei khou kum Ladau pan, khou lei nunc pupou nunc kan khou. Ladau na, mei ta. Hei ta zip bam nunc ni si. Sila na, si gan si na, nga gan si na i the. Sa sila ziang na i the. Lang thuk khi pa mi o ya du. No rok lom da. Hei kan tha pu. Hei ni si si. Lau du na. Duai na thai lang the. Tamenglong mei. Prabhu, Prabhu, kau rak pada. Kai Noney Longba, Tamenglong. Kun khan diri khou. Matam lei tre, thing mat khe. Kamei rui nai zauc lou na re. He Prabhu, thousand diyo. Tuang video clip hei how lou pune de ta. Zialouna lam da ya. Pap chila ba. Zialouna. Pu khat pi. Recommend. Hei ka kong ti gang na. Thank you na pu twmei hei. Hei tuang video clip hei thai lou nu the. Thank you the.